Ready? Nunal kawmcha screen lakah la. Nang la nei lakah ma zu liam Bethel. Nam tu. Oi, alom. Oi, na thing. Oi, bum lor ma, Saras. Lagu ma. Mung ma, mung ma. Aslam, mabuk ai ba lama. Lebu pebak ni. Aslam, lebu pebak ni. Busa ayu. Buan tak ayu. Oi. Te nau, te nau. Tha lak nau. An ne khuk lak re. Alo. Na mit le re, na mit le. Bye.